އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު. އާދެ، މި ވީޑިއޯއަކީ ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކޮށްދިނުމުގަ ޢަރަބި އަބަފިލި ދަސްކޮށްދޭނެ ގޮތާ ތަރުތީބު ބުނެދިނުމަށް ޚާއްޞަކޮށްގެން ތައްޔާރުކުރެވިފައިވާ ވީޑިއޯއެއް. އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމަކީ ޢަރަބި އަބަފިލި ނުވަތަ އަބަފިލި އަންނާނީ އަކުރުގެ މައްޗަށްކަން ދަރިވަރުންނަށް ބުނެދީ އެގޮތަށް ދަސްކޮށްދިނުން. ދެވަނަ ކަމަކީ ކޮންމެ އަބަފިއްޔެއް ވެސް އަދާކުރެވޭނީ އަބަފިލި ޖެހިފަ އޮންނަ އަކުރުގެ އަޑުންކަން ބުނެދިނުން. ބައެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެބަ އަޑުއިވޭ އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ ބުނެ ކިޔަވާދޭތަން. މިސާލަކަށް ބަލަމާ، އެގޮތަށް ކިޔާދިނީމަ ދިމާވާ މައްސަލަތައް ވަރަށް ބައިވަރު ކަންކަން ދިމާވެ ވަރަށް ގިނަ މައްސަލަތައް ކުރިމަތިވޭ. ނަމަވެސް ޓީޗަރު ކިޔާދިން ގޮތަކަށް ދަރިވަރު ކިޔާފާނަ. ޓީޗަރު ކިޔާދޭ ގޮތަށް ދަރިވަރު އަދި ކިޔުމަކީ ޓީޗަރު ދޭ ކޮންމެ މައުލޫމާތަކީ ރަނގަޅު މައުލޫމާތެއް ކަމުގެ ހެއްކެއް ނޫން. ބައެއްފަހަރު މައުލޫމާތު ރަނގަޅު ނޫން ކަމުގަ ވިޔަސް ޓީޗަރު ވަކި ގޮތަކަށް ކިޔާށޭ ބުނީމަ ދަރިވަރުން ކިޔާފާނަ. އެހެންވީމަ މިކަމުގަ ވެސް އާއްމުކޮށް ދިމާވާނީ މިކަހަލަ ގޮތެއް. އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ ބުނެ ދިނީމަ މި ދިމާވާ މައްސަލައަކީ، އަލިފް އަބަފިލި ބުނީމަ އަ، ބާ އަބަފިލި ބުނީމަ އަ، ހަމަ އަލިފް އަ، އަ ކިޔަނީ. ހުރިހާ ތަނެއްގަ ވެސް އަ، އަ. ސަބަބަކީ ދަރިވަރުންނަށް މި ހީވަނީ އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ ބުނީމަ، އޭގެ ޒާތުގަ އަބަފިއްޔަށް އަޑެއް ލިބިގެން ވަނީއޭ. އަބަފިލި ކިޔަން މި ޖެހެނީ ހުރިހާ ހާލަތެއްގަ ވެސް ހަމަ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ. އެގޮތަށް ދަރިވަރުންނަށް ވިސްނިފަ މި އޮންނަނީ. އެހެންނަމަވެސް ކިޔަވާ ދިނުމުގަ ދަރިވަރުންނަށް އަބަފިލި ކިޔަވާ ދިނުމުގެ ކުރިން އަޅުގަނޑުމެންގެ މުދައްރިސުންނަށް އެނގިފަ އޮންނަން ޖެހޭ ކަމެއް މީ. ކީއްވެތޯ އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ މި ބުނަނީ ކީއްވެގެންތޯ އެނގެން ޖެހޭނެ އަޅުގަނޑުމެންނަށް. ފުރަތަމަ ކަމަކީ، އަބަފިއްޔަށް ދެމޭ ސަބަބަކީ ލިޔުމުގެ ނިސްބަތުން އަބަފިލީގެ ފަހަތަށް މައްދު އަލިފެއް އައުން. ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކިޔުމުގެ ނިސްބަތުން ބަލާކަށް ނުޖެހޭނެ، އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް ނުފެންނާނެ ކިޔާ ކިޔުމެއް. އެހެން ނޫންތޯ؟ ލިޔުމުގެ ނިސްބަތުން ބަލާކަމުގަ ވާނަމަ، އަބަފިއްޔަށް ދެމޭ ސަބަބަކީ މައްދު އަލިފް. އެ ސަބަބާ ހެދި އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ މި ބުނަނީ. ދެވަނަ ސަބަބަކީ އަބަފިއްޔަށް ދަމާ ދެމުމެއް، އަބަފިއްޔަށް ދެމޭ ހާލަތެއްގަ، ތަންކޮޅެއް ބޮޑަށް ދެމޭ ހާލަތެއްގަ އަޑަށް ކެނޑުމެއް ގެންނައިރު ވަގުތުން އަލިފް ސުކުން ކުރެވޭނެ. އަމިއްލައިން ޠަބީޢީ ގޮތުން އަލިފް ސުކުން ކުރެވޭނެ. އެ ސަބަބާ ހެދި މި ބުނަނީ އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ. ސަބަބަކީ މި އަބަފިލި، އަބަފިއްޔަށް ދެމީމަ، ނުވަތަ އަބަފިއްޔަށް ދެމޭ ހާލަތްތަކުގަ އަޑަށް ކެނޑުމެއް ގެނާމަ، ނުވަތަ ހުއްޓުމެއް ގެނާމަ، އޭގެ ޒާތުގަ އަމިއްލައިން ގޮސް ވާސިލް މި ވަނީ އަލިފް ސުކުންގަ، އަލިފް ސުކުނަށް، ނުވަތަ އަލިފްގެ މަޚްރަޖެއް. އެހެންވީމަ މި ބުނަނީ އަބަފިލި އަދާކުރާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ. ނަމަވެސް އޭގެ މާނައަކީ ކިޔަވާ ދިނުމުގަ ނުވަތަ ފިލި ދަސްކޮށް ދިނުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެގޮތަށް ބުނާށެކޭ ނޫން. އެއީ އަނެއްހެން ބުނާ އާއްމު ބުނުމެއް އަސްލު. ތަޖްވީދު ފޮތްތަކުގަ އެގޮތަށް ބުނެދީފަ ހުރޭ. ބައިވަރު ފޮތްތަކުގަ އެގޮތަށް ބުނެދީފަ ހުރޭ. އަބަފިލި ކިޔާދޭއިރު އަބަފިލި ކިޔާނީ އަލިފްގެ އަޑުންނޭ. އެހެން ބުނެދޭ. ނަމަވެސް އެއީކީ ކުޑަކުދިންނަށް އުނގަންނާދޭން ޖެހޭ ގޮތެއް ނޫން. އެގޮތަށް ބުނާ ކަމުގަ ވާނަމަ އެއީ ކީއްވެ ބުނާ ބުނުމެއް ކަންވެސް ސާބިތުކޮށްދޭން ޖެހޭނެ. ކުޑަކުދިންނަށް އެ ހުރިހާ މައުލޫމާތެއް ދިނުމަކީ އެންމެ ފަސޭހަ ކަމަކަށް ނުވެދާނެ. އެހެންވީމަ، ކުޑަކުދިންނަށް ކިޔަވާދިނުމުގަ މީގެ އެންމެ ފަސޭހަ ގޮތަކީ އަބަފިލި އަދާކުރާނީ، ކޮންމެ އަބަފިއްޔެއް ވެސް އަދާކުރާނީ އެ އަބަފިލި ޖެހިފަ އޮންނަ އަކުރުގެ އަޑުންނޭ. އެގޮތަށް ބުނުން. އަކުރުގެ އަޑާ ފިލި ނުވަތަ ވަޒަންތައް ގުޅުވަން ދަސްކޮށްދިނުން. އެންމެ ފުރަތަމަ ދަރިވަރުން މި ދަސްކުރަނީ އަކުރުގެ އަޑު. އަކުރުގެ އަޑު ދަސްކުރުމަށްފަހު ދެން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަރިވަރުންނަށް މި ކިޔަވާދެވެނީ އަކުރުގެ އަޑާ ޢަރަބި ބަހުގަ މި ބޭނުންކުރާ އެކި ވަޒަންތައް ނުވަތަ ފިލިތަކާ ގުޅުވާލަން މި ދަސްކޮށްދެނީ. މިގޮތަށް ދަސްކޮށްދޭން އެންމެ ފަސޭހަ ދަސްކޮށްދިނުމެއް ގޮތުގަ ފާހަގަކުރެވިފަ މި މަޝްހޫރުވެފަ އޮންނަ ގޮތަކީ ތައުޟީޙުކޮށްގެން ކިޔާދިނުން. ސަބަބަކީ މިސާލަކަށް، އަޅުގަނޑުމެން ދަރިވަރުންނަށް ކިޔަވާދޭއިރު އެއްވެސް ކަހަލަ ތަފްސީލް ކުރުމެއް ނެތި، ހަމަ މި އަ، ބަ، ތަ، ޘަ، ޖަ އެގޮތަށް ކިޔާ ދިނީމަ ދަރިވަރަށް އެއްވެސް ތަފްސީލެއް ނުލިބޭނެ، މައުލޫމާތެއް ނުލިބޭނެ، ތަމްރީނެއް ނުލިބޭނެ. އޭގެ ބަދަލުގަ ތައުޟީޙުކޮށްގެން ކިޔަވާ ދިނީމަ ދަރިވަރަށް އެ ކިޔާ ކޮންމެ ބަޔަކުން ތަފްސީލް ލިބެމުންދާނެ. މިސާލަކަށް، އަލިފްގަ އަބަފިލި ޖެހިފަ މިސާލަކަށް މިއޮތީ. އެމަ ދަރިވަރުން އެތަން ކިޔާދިނުމުގަ ބުނާނީ އަލިފް އަބަފިލި. ދަރިވަރު ބުނާނީ އަ. ހަމައެގޮތަށް މިސާލަކަށް ބާ އަބަފިލި. ދަރިވަރު ބުނާނީ ބަ. ދަރިވަރަށް އެނގެން މަޑުމަޑުން ދަސްވަމުން ދާނެ ތަފްސީލާ އެކު. އޭގެ ބަދަލުގަ އަ، ބަ، ތަ، ޘަ އެގޮތަށް އެއްވާނަކަށް ނުވަތަ ރައިވަރަށް ކިޔާހެން ކިޔާދިނީމަކާ އެންމެ ފުރިހަމައަކަށް ދަހެއް ނުކުރެވޭނެ. ތައުޟީޙު ކުރާނެ ގޮތް. އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖޭގަ ތައުޟީޙު މި ނަމުގަ ސީދާ މިގޮތް ތަޢާރަފްވެފަ ނެތްކަމުގަ ވިޔަސް، މީގެ ކުރިން ތަޢާރަފްވެފަ ނެތްކަމުގަ ވިޔަސް، ތަންކޮޅެއް ކުރީގަ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖޭގަ ބޭނުން ކުރޭ. ނަމަވެސް ބޭނުން ކުރާއިރު މި ބޭނުން ކުރަނީކީ އެއްވެސް ކަހަލަ އުސޫލެއްގެ ތެރެއަށް މި އެއްވެސް ކަހަލަ ހަމައެއް މި އޮވެގެނެއް ނޫން. އަނެއް ހަމަ ކޮންމެ މީހަކުވެސް އެމީހަކަށް ފެންނަ ގޮތަކަށް ކިޔާދެނީ. އެގޮތުން ބަލާއިރު އަޅުގަނޑުމެން ރާއްޖޭގަ ބޭނުން ކުރާ ރަނގަޅު ނޫން ގޮތެއް އެއީ އަލިފް މަތީގަ އަބަފިލި. މިސާލަކަށް އަލިފްގަ އަބަފިލި ޖެހިފަ އޮންނަ ހާލަތެއް މި ކިޔާދެނީ ތައުޟީޙުކޮށްގެން. ކިޔާދޭއިރު މި ބުނަނީ އަލިފް މަތީގަ އަބަފިލި. ސުވާލެއް ގޮތުގަ މި ބުނަނީ އަލިފް މަތީގަ އަބަފިލި. މިތާނގަ މަތި ކޮންމެހެން އަބަދުވެސް ހަނދާންކޮށްދޭކަށް ނުޖެހޭ. ދަރިވަރަށް މީގެ ކުރިން އަބަފިލީގެ ތަޢާރަފްގަ އޮތީ އަބަފިލި އަންނާނީ އަކުރުގެ މައްޗަށްކަން ބުނެދެވިފަ. އެހެންވީމަ އަބަދުވެސް ބަލާނީ ތައުޟީޙު ކުރާއިރު ސުވާލު ކުރުކުރަން. މާ ދިގުކޮށްފިއްޔާ ކަމަކު ނުދާނެ. އެހެންވީމަ އަލިފް މަތީގަ އަބަފިލި ބުނެދިނީމަ އެހާ އެހާއެއް ނޫން. ދެވަނަ ގޮތަކީ އަލިފް ގަ އަބަފިލި. މި ގަ އައިމަ ކަމަކު ނުދޭ. އަލިފް ގަ އަބަފިލި ކަމަކު ނުދޭ. އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ އަލިފް އަބަފިލި ބުނުން. މާނައަކީ އަކުރުގެ ނަމާ އަކުރުގެ އަޑު ނިސްބަތް ކުރަންވީ ވަޒަނުގެ ނަން މި ބުނެދެނީ. ކުރުކޮށް. އެހެންވީމަ އަލިފް އަބަފިލި އަ، ބާ އަބަފިލި ބަ، ތާ އަބަފިލި ތަ، ޘާ އަބަފިލި ޘަ. ވަރަށް ފަސޭހަ. އޭގެ ބަދަލުގަ އަލިފް މަތީގަ އަބަފިލި، ދެން ބާ މަތީގަ އަބަފިލި، މި އެގޮތަށް ކިޔާދިނުމަށް ތަންކޮޅެއް މުނާސިބު ނޫން ގޮތެއް ހުރޭ. އަނެއްކާ ސުވާލުވެސް މާ ދިގުވަނީ. އެހެންވީމަ އަބަދުވެސް ބަލާނީ ތައުޟީޙު ކޮށްދޭއިރު ކުރު ސުވާލު. ދަރިވަރުންނަށް ފަރިތަ ކޮށްދޭން ޖެހެނީ ފުރަތަމަ މި ބައިތައް. އޭގެ ބަދަލުގަ މިއިން އެއްވެސް ތަމްރީނަކުން ކިޔަވާ ނުދީ ހަމަ އެއްވާނަކަށް ކުރީގަސް އަޅުގަނޑު ބުނި ގޮތަށް އަ، ބަ، ތަ، ޘަ، ޖަ، ޙަ، ޚަ. ޓީޗަރެއްގެ އަޑު ދަށުން އެގޮތަށް ކިޔެވީމަ ދަރިވަރުންނަށް ދަސްވާ ދަސްވުމަކީ އޭގެ މާނައެއް ނޫން ދަރިވަރުންނަށް މި ހުރިހާ މަޢުލޫމާތެއް އެނގިގެން ދަސްވަނީއޭ. އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭނެ އެ އުމުރުގެ ދަރިވަރުން ޓެސްޓު ކުރާއިރު ނުވަތަ ވަޒަން ކުރުން ކުރިއަށް ގެންދާއިރު އަޅުގަނޑުމެން އެނގޭނެ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅަށް މިގޮތަށް ތައުޟީޙު ކޮށްގެން ދަސްކޮށްފަ ހުންނަ ކުއްޖާގެ ފެންވަރު ވަރަށް މަތީގަ ހުންނާނެ. އެހެން ނަމަވެސް މިސާލަކަށް މީހަކާ އެއްކޮށް ހަމަ އަ، ބަ، ތަ، ޘަ، ޖަ، ޙަ، ޚަ، ދަ، ޛަ، ރަ އެގޮތަށް ކިޔަވާފަ ހުންނަ ކުއްޖާގެ ފެންވަރު ދަށްވާނެ. އެހެންވީމަ މިތަނުން މި އަޅުގަނޑުމެން ތައުޟީޙު ކޮށްގެން ކިޔަވާދޭއިރު، ފުރަތަމަ މި އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ މަޝްހޫރުވެފަ މި އޮންނަ އަލިފް މަތީގަ އަބަފިލި، އަލިފްގަ އަބަފިލި މި އެހާ ރަނގަޅު ގޮތްތަކެއް ނޫން. މި ސުވާލު ކުރުކޮށްލަން ޖެހޭނެ ވީހާވެސް ބޮޑަށް. އެހެންވީމަ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ އަލިފް އަބަފިލި ބުނުން. ސުވާލު ކުރާ ކަމުގަ ވާނަމަ އަލިފް އަބަފިލި ބުނުން. މާނައަކީ އަބަފިލި ނިސްބަތް ކުރާށޭ އަލިފްގެ އަޑަށް. ނުވަތަ އަލިފްގެ އަޑު ނިސްބަތް ކުރާށޭ އަބަފިލީގެ ވަޒަނަށް. ދެގޮތަށް ވެސް ކިޔާދެވިދާނެ. އެހެންވީމަ މިބައިގަވެސް ފުރަތަމަ ކަމަކީ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާދޭނީ ވަކިވަކިން. އެހެންމަ ވަކިވަކިން ކިޔާދޭއިރުވެސް ވިސްނަން ވާނެ ވަރަށް ގިނަ މަޢުލޫމާތުތައް ދަރިވަރުންނަށް ދެމުން ކުރިއަށް ގެންދާނެ. ފުރަތަމަ ކަމަކީ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަނީ، އެއްބައި މީހުން ކިޔާނީ މި އަކުރަށް ހަމްޒާ، އަނެއްބައި މީހުން ކިޔާނީ ޤަޠްޢީ ހަމްޒާ، އަނެއްބައި މީހުން ކިޔާނީ އަލިފް. އެހެންމަ މީގެ ތެރެއިން ރަނގަޅު ނަމަކީ ކޮބާތޯ ތައުޟީޙު ކުރާއިރު؟ މިސާލަކަށް ބަލަމާ، އަލިފްބާގެ ދެން ހުރި އަކުރުތަކަށް ބަލާއިރު، ބާ އަބަފިލި ބުނީމަ، ދަރިވަރަށް އެބަ އެނގޭ ތިމަންނަ އަބަފިލި ކިޔަންވީ ބާގެ އަޑުންކަން. ތާ އަބަފިލި ބުނީމަ، ދަރިވަރަށް އެބަ އެނގޭ ތިމަންނަ ކިޔަންވީ، އަބަފިލި ކިޔަންވީ ތާގެ އަޑުންކަން. ޘާ އަބަފިލި ބުނީމަ، ދަރިވަރަށް އެބަ އެނގޭ ތިމަންނަ އަބަފިލި ކިޔަންވީ ޘާގެ އަޑުންކަން. ނަމަވެސް، ހަމްޒާ އަބަފިލި ބުނީމަ، އަބަފިލި ނިސްބަތް ކުރަންވީ އަޑެއް ނޭނގުނު. ހަމްޒާ އަބަފިލި، މި ހަމްޒާ އަބަފިލި ބުނީމަ، އަބަފިލި ނިސްބަތް ކުރަންވީ ކޮން އަޑަކަށް ކަމެއް ބުނެ ނުދެވޭ. ހަމްޒާ އެ ނަން ބޭނުން ކުރީމަ، ނުވަތަ ޤަޠްޢީ ހަމްޒާ ބޭނުން ކުރީމަ. ސީދާ ނިސްބަތް ކުރަންވީ އަޑު ބުނެދެވެނީ އަލިފް އަބަފިލި ބުނީމަ. އަލިފްބާގެ އަކުރުތަކަށް ކިޔާ ނަންތަކުގެ ތެރެއިން ކޮންމެ ނަމެއްގަވެސް ހަމަ އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާލީމަ އެނގޭނެ އެ ނަން ކިޔާ އަކުރުގެ އަޑުގެ މިންވަރެއް އެކުލެވޭނެ. ހަމްޒާ އެ ނަން ބޭނުން ކުރީމަ، އަލިފްގެ މި އަލިފް އަދާކުރާއިރު މި އަންނަ އަޑުގެ އެއްވެސް މިންވަރެއް ނާދޭ. އެހެންވީމަ، އެއީކީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތެއް ނޫން. ރަނގަޅު ގޮތަކީ އަލިފް އަބަފިލި ބުނުން. އެއީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ. އެހެންވީމަ، އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތަކީ ފިލާވަޅުގަސް އަޅުގަނޑުމެން މި ކިޔަވާދޭން ބޭނުންކުރާ ފިލާވަޅުގަ ފިލި ނުލިޔެ ދަރިވަރާ އެއްކޮށް ދަރިވަރު ކައިރީގަ ބަހައްޓާގެން ފިލި ލިޔެދިނުން. އޭރުންވެސް ދަރިވަރުންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް ދަސްވެގެންދާނެ. އޭގެ ބަދަލުގަ ކުރީބައިގަ ފިލި ލިޔެފަ ހުންނަ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެންމެ ފުރިހަމައެއް ނުވެދާނެ. އެހެންވީމަ ދަރިވަރުންނަށް ދަސްކޮށްދޭން ފަސޭހަކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ފިލި ލިޔާނީ ދަރިވަރު ކައިރީގަ ހަމަ ބައިންދާގެން. ދަރިވަރު ފެންނަ ގޮތަށް ފިލި ލިޔާނެ. އަލިފް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނަން ޖެހެނީ އަ. ބާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނަން ޖެހެނީ ބަ. ތާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ތަ. ޘާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޘަ. ޖީމް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޖަ. ޙާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޙަ. ޚާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޚަ. ދާލް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ދަ. ޛާލް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޛަ. ރާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ރަ. ޒާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޒަ. ސީން އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ސަ. ޝީން އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޝަ. ޞާދް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޞަ. ޟާދް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޟަ. ޠާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޠަ. ޡާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޡަ. ޢައިން އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޢަ. ޣައިން އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޣަ. ފާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ފަ. ޤާފް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޤަ. ކާފް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ކަ. ލާމް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ލަ. މީމް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ މަ. ނޫން އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ނަ. ވާވް އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ވަ. ހާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ހަ. ޔާ އަބަފިލި، ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ޔަ. މިގޮތަށް ކިޔާދީ ފަރިތަކޮށްދޭނެ ފުރަތަމަ މަރުޙަލާގަ. ދެން މިގޮތަށް ކިޔާ ދިނުމުގަ އަޅުގަނޑުމެން އެންމެ ފުރަތަމަ ކަމެއްގެ ގޮތުގަ ކުރެވިދާނެ ކަމެއް ފުރުސަތު ލިބޭ ކަމުގަ ވާނަމަ، ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެން އަމަލު ކުރާނެ ގޮތަކީ މިގޮތަށް އަކުރު ނުދައްކާ، އަނގަބަހުން ސުވާލު ކިޔާގެން ޖަވާބު ދޭން ދަސްކޮށްދޭނެ. މިސާލަކަށް، ދަރިވަރުންނަށް މި ފިލާވަޅު ނުފެންނަ ކަމުގަ ވިސްނާ، ނުދައްކާ، ދަރިވަރުންނަށް ސުވާލު ކުރާނީ އަލިފް އަބަފިލި. ދެން އެ ދަރިވަރުންނަށް ޖަވާބު ދޭންވީ އަ، އެގޮތަށްކަން ބުނެދޭނެ. ބާ އަބަފިލި، ދަރިވަރުންނަށް ބުނެދޭނީ ބަ، އެގޮތަށް ކިޔަން. ނުބަލާ އެގޮތަށް ދަސްކޮށް ދީފަ، އެއަށްފަހު ދެން ފިލާވަޅު ދައްކާގެން ކިޔާދިނީމަވެސް، ވަރަށް ފަސޭހައިން ދަރިވަރުން ދަސްކުރާނެ، އިންޝާﷲ. ދެން މިއޮތީ ދެވަނަ ބައި. ދެންމެ މި ކިޔާދިން ބައި ނިމުމަށްފަހު، ދެވަނަ ބައެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވާ ދޭނީ ހަމަ އާންމުކޮށް ނޯމަލްކޮށް މި ކިޔާ ގޮތަށް، ފިލި ލިޔުނީމަ ތައުޟީޙު ނުކޮށް، އަ، ބަ، ތަ، ޘަ، ޖަ، ޙަ، ޚަ، ދަ، ޛަ، ރަ، ޒަ، ސަ، ޝަ، ޞަ، ޟަ، ޠަ، ޡަ، ޢަ، ޣަ، ފަ، ޤަ، ކަ، ލަ، މަ، ނަ، ވަ، ހަ، ޔަ. މިގޮތަށް ކިޔާދޭނެ. ބައެއްފަހަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާހަގަކުރެވޭ، އެންމެ ފުރަތަމަ ފިލާވަޅެއް ގޮތުގަ މިގޮތަށް ކިޔަވާ އެބަދެވޭ. އަ، ބަ، ތަ، ޘަ. ކުރީގަވެސް ބުނި ގޮތަށް އެއީކީ ރަނގަޅު ގޮތެއް ނޫން. ސަބަބަކީ ދަރިވަރަށް އެއްވެސް ތަފްސީލެއް ނުދެވޭ. އެހެންވީމަ ކީރިތި ޤުރުއާން އުނގަންނާ ދިނުމުގަ ތައުޟީޙު ކުރަން ޖެހެނީ. އެކަމުގަ އަސްލު ފަރިތަ ކުރަން ވެސް މި ޖެހެނީ. ނުބަލާ ތައުޟީޙު ކުރަން ދަސްކޮށްދޭން މި ޖެހެނީ ކީއްވެ؟ އަޅުގަނޑު ދެންމެ ބުނި ގޮތަށް ފިލާވަޅު ނުދައްކާ ނުބަލާ ސުވާލުކޮށްގެން ޖަވާބު ދޭން ވެސް ދަސްކޮށްދޭން މި ޖެހެނީ. އެއީ ދަރިވަރުން ދެވޭ ޚާއްޞަ ތަމްރީނެއް. މި ތަމްރީނު ބޭނުންކުރާ މުދައްރިސުންނަށް އެނގޭނެ. އެ ތަމްރީނު ނުބަލާ ބޭނުންކުރާ ކުދިން ހިތުދަސްކުރުމުގެ ފެންވަރު ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ. ވަރަށް ރަނގަޅުވާނެ އިންޝާﷲ. މި އަޅުގަނޑު ތަޖްރިބާކޮށްފަ ހަމަ މި ބުނަނީ. އެގޮތަށް ދިމާވެ ވަރަށް ބޮޑަށް ފެންވަރު ރަނގަޅުވޭ. ދެން މި ފިލާވަޅުން އަޅުގަނޑުމެން ޚާއްޞަކުރަން ޖެހޭ ކަމަކީ، ރަތްކުލާގަ މި ފެންނަ އަކުރުތައް. ޢަރަބި އަކުރުތަކުގަ މި ވާގޮތަކީ، ލުއި އަކުރުތަކުގަ އަބަފިލި ޖެހޭއިރު، އަޑަށް ކަތިކަމެއް ގެނާމަ އެ އަކުރުތަކުގެ މަޚްރަޖުން ކިޔަން ފަސޭހަވާނެ. އެ އަކުރުތަކުގެ އަޑު ސާބިތުކުރަން ފަސޭހަވާނެ. އޭގެ ބަދަލުގަ އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިބަހަށް ވިސްނާއިރު، ދިވެހިބަހުގަ އޮންނަ އާދަކާދައެއް ނޫން، ވަކި އަކުރުތަކެއްގަ އަބަފިލި ޖެހުނީމަ ތަފާތު ގެނައުން، ކިޔާ ކިޔުމުގަ ތަފާތު ގެނައުން. އަރަބިންގެ ތެރޭގަވެސް ދެން އަރައްބެއް ވެއްޖިއްޔާމު އެހާ ބޮޑަކަށް ނުވިސްނާނެ ކަމަކަށް ނަމަވެސް، އަރަބި ނޫން މީހަކު ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވަން ދަސްކުރާއިރު، މި ކަންކަމާމެދު ވިސްނާލުން ރަނގަޅު. ސަބަބަކީ، ބައެއްފަހަރު އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ރަނގަޅު ކުރަން އުޅެ، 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 އެކަން ރަނގަޅު ނުވެ އެބަދޭ. އެހެންވީމަ، މައްސަލަ މި ދިމާވަނީކީ ކޮންމެހެން ހަމައެކަނި މަޚްރަޖު ސިފަ ނޭނގޭތީއެއް ނޫން. އެ އަކުރުގެ ޖެހިފަ އޮންނަ ފިލި ނުބައިކޮށް ކިޔާކަމުގަ ވާނަމަވެސް، އަކުރުގެ އަޑު ފުރިހަމަކުރަން އުނދަގޫވާނެ. އެހެންވީމަ، އެ ސަބަބާ ހެދި ކުޑަކުދިންނަށް ކިޔަވާ ދިނުމުގަ، ފިލި ދަސްކޮށްދިނުމުގަ މުދައްރިސް ޖެހޭނެ މިކަންކަމަށް ރިއާޔަތްކުރަން. އެހެންވީމަ، ރަތްކުލާގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަނީ އަލިފްބާގެ އަކުރުތަކުގެ ތެރެއިން ލުއި އަކުރުތައް. ލުއި އަކުރުތައް ކިޔާ އަންނާނީ އަ، ބަ، ތަ، ޘަ. ކަތިކަމެއް އަންނާނެ ޖަ، ޙަ. ކަތި ކުރާވަރަކަށް ކިޔަން ފަސޭހަވާނެ. ދަ، ޛަ، ޒަ، ސަ، ޝަ، ޢަ، ފަ، ކަ، މަ، ނަ، ވަ، ހަ، ޔަ. ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ އަޅުގަނޑުމެން މި ތަމްރީން، މި ކީކޭ ބުނާނީ، ކުދިންނަށް ކިޔާދޭ އިރު، މި ތަމްރީނުގެ އަޅުގަނޑު މި ބުނާގޮތަށް ކިޔާ ދިނީމަ ފާހަގަކުރެވޭނެ. އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ނޭނގުނަސް ގިނަ ކުދިން އަކުރުގެ އަޑު ބަރާބަރަށް ކިޔާނެ. އިންޝާﷲ. ކިޔާނެ ބަރާބަރަށް. އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ދަސްކޮށްދިނުން ކޮންމެ މުހިމެއް ނޫން، މުހިމެއް ނުވާނެ. ސަބަބަކީ އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ކިތަންމެ ވަރަކަށް ދަސްކުރިޔަސް، އެ އަކުރެއްގެ ޖެހިފަ އޮންނަ ފިލީގެ ސަބަބުން ދިމާވާ ދަތި ކަންކަން ދަސްކުރުމަކީ އަދި މުޅިން ވަކި ކަމެއް. އަދި ހަމައެގޮތަށް އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ކިތަންމެ ފުރިހަމަ ދަސްކުރި ކަމުގަ ވިޔަސް، އެ އަކުރެއްގެ ކުރިއަށް ނުވަތަ ފަހަތަށް އަންނަ އަކުރުގެ ސަބަބުން ދިމާވާ ދަތި ކަންކަން ދަސްކުރުމަކީ އަދި މުޅިން ވަކި ކަމެއް. އެހެންވީމަ، އެއިން އަންގައިދެނީ، އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ދަސް ކުރުމަކީ އަދި މި ނިމުން އެއްކަމެއް ނޫންކަން. ނިންމާ ނުލެވޭނެކަން އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ދަސްކޮށްފަ އަދި. ބައެއް މީހުންނަށް ވިސްނިފަ އޮންނަނީ އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ދަސްކުރީމަ އެ ނިމުނީ ކަމަށް. ނަމަވެސް އެއީކީ އެކަން އޮތް ގޮތެއް ނޫން. އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ ދަސް ނުކުރިޔަސް ދަރިވަރަކަށް ރަނގަޅަށް ކީދާނެ މިބުނާ ކަންކަމަށް ވިސްނާގެން ކިޔަވާކަމުގަ ވާ ނަމަ. ދެން މިއޮތީ ބަރު އަކުރުތައް. ބަރު އަކުރުތައް ކިޔާއިރު މި ވާގޮތަކީ އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހިންގެ އާދަކާދައެއް މި ދިވެހި އަބަފިލި ކިޔާއިރުވެސް މި ތެދަށް އަޑު ހުރުން. އެހެންވީމަ އަރަބި ބަހުގަވެސް މި ވާގޮތަކީ ހަމަ އަރަބި އަކުރުތައް ކިޔާއިރުވެސް ބަރު އަކުރެއް ކިޔާކަމުގަ ވާނަމަ، ބަރު ވުމުގެ ސަބަބުން އަޑު އަންނާނީ ތެދަށް. މިސާލަކަށް ޚާ. ތެދު ކުރިވަރަކަށް ރީއްޗަށް ބަރު ކުރެވޭނެ. އެކަމަކު މިސާލަކަށް ޚާގެ އަޑަށް ކަތިކަމެއް ގެނެސްފަ، ޚެ. ކަތިކޮށްލީމަ ލުއިވަނީ. ޚާގެ އަޑު، ޚާ، އެ އަޑު މި ބަދަލުވަނީ ޚެ. ލުއިވަނީ ޚެ، ޚެ. އެހެންވީމަ، ޚާ. ތެދަށް ކިޔާނީ. ބަރު އަކުރުތަކުގަ އަބަފިލި ޖެހޭއިރު ކިޔާނީ ތެދަށް. ޚާ. ރާ. ރާ މި އަކުރަކީ މި އަބަފިލީގެ ޙާލަތުގަ ބަރުކުރަން ޖެހޭ އަކުރެއް. ރާ. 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 ޞާ. ޟާ. ޠާ. ޡާ. ޣާ. ޤާ. ހަމައެގޮތަށް ލާމް، ﷲ ލަފްޡުލް ޖަލާލާގެ ލާމް އަދާކުރާއިރު، މި ބަރުކޮށް އަދާކުރަން ޖެހޭ ޙާލަތްތައް އާދެ. އެހެން އެ ޙާލަތްތަކުގަ ޅާ، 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 ޅާ. ތެދަށް ކިޔާލީމަ ރީއްޗަށް ބަރު ކުރެވޭނެ. ކަތިކޮށްލީމަ ލުއިވާނެ. އެހެންވީމަ، އަސްލު ހަގީގަތުގަ ދަރިވަރުންނަށް ތަޖްވީދުގެ އެންމެ ބޮޑު މިންވަރު، އެންމެ ގިނަ މިންވަރު، އެންމެ މުހިއްމު ބައިތައް މި ކިޔަވައިދެވެނީ އަކުރު ފިލި ދަސްކޮށްދޭ އިރު. ދެން މިއޮތީ އަކުރުގެ އަޑާއެކު ފިލި އިތުރަށް ދަސްކޮށްދިނުމަށްޓަކާ ޚާއްޞަ ތަމްރީނެއް. މިބައިގަ އަޅުގަނޑު ކުރީގަވެސް ބުނި ގޮތަށް، އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ސިފަ އެނގޭކަށް ނުޖެހޭނެ. ދަރިވަރުންނަށް އެނގޭކަށް ނުޖެހޭނެ. ނޭނގުނަސް ބަރާބަރަށް ކިޔޭނެ، އިންޝާﷲ. އެގޮތުން އަޅުގަނޑުމެން ބޭނުންކުރާ ތަމްރީނު ތަރުތީބު ކުރެވިފަ އޮންނަން މި ޖެހެނީ، އެންމެ ފުރަތަމަ ތަރުތީބު ކުރެވިފަ އޮންނަން މި ޖެހެނީ އެއްކަހަލަ އަކުރުތަކުން. މާނައަކީ އެއް އަކުރެއް ތަކުރާރުކޮށް އަންނަ ގޮތަށް. މުތަމާސިލައިންގެ ނިސްބަތުން، މާނައަކީ އެއްކަހަލަ އަކުރުތަކެއް ތަރުތީބު ކޮށްގެން ފުރަތަމަ އަޅުގަނޑުމެން ކިޔަވައިދޭން މި ޖެހެނީ. ކިޔަވައިދޭއިރު، ފިލި ލިޔުމަށްފަހު ދެން އަޅުގަނޑުމެން ކިޔާނީ ރާގަށް. މީ ވަރަށް މުހިއްމު ބައެއް، ރާގަށް ކިޔުން. އެމަ އަޅުގަނޑު ހަމަ ނަމޫނާ ގޮތުގަ މި ފިލާވަޅު ކިޔާލާނަން. މިސާލަކަށް، އަލިފް އަބަފިލި. ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ އަ. އަލިފް އަބަފިލި. ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ އަ. އަލިފް އަބަފިލި. މިފަހަރު ދަރިވަރު ޖަވާބުގަ ބުނާނީ އަ، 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 އަ. ރާގު މި އުފެދެނީ އަކުރު އިތުރުވާ ވަރަކަށް. އެހެންވީމަ ފުރަތަމަ ބައިގަ، ފުރަތަމަ ގޮޑީގަ މީނަ އަކުރު ކިޔާއިރު އަ، އަ. އެހާ ބޮޑަކަށް ރާގު ސާބިތެއް ނުވާނެ. އެކަމަ ދެ އަކުރުވީމަ އަ، އަ. ހަމައެގޮތަށް އެއް އަކުރުގެ އަބަފިލި ޖެހުނީމަ ތައުޟީޙް ކޮށްގެން ކިޔާ ގޮތާ ދެ އަކުރު އަންނަ ޙާލަތްތަކުގަ ކިޔާ ގޮތާ ތަފާތު. ދެ އަކުރު ގުޅުވާލުމުގަ ކިޔާ ގޮތާ ތަފާތު. މިސާލަކަށް ބަލަމާ، އަލިފް އަބަފިލި، އަ، އަލިފް އަބަފިލި، އަ، އަލިފް އަބަފިލި، އަ، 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 ގުޅުވާލަނީ. އެހެންވީމަ ދަރިވަރުންނަށް އެގޮތަށް ކިޔާދިނުމަށް ދަސްވެގެންދާނީ ކަލިމަ ބިނާކުރަން. ވަރަށް ފަސޭހައިން ދަސްވެގެން ދާނެ. ހަމަ އެގޮތަށް ބާ އަބަފިލި، ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ބަ. ބާ އަބަފިލި، ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ބަ. ބާ އަބަފިލި، ޖަވާބުގަ ބުނާނީ ބަ، ބަ. ތާ އަބަފިލި، ތަ. ތާ އަބަފިލި، ތަ. ތާ އަބަފިލި، ތަ، ތަ. ޘާ އަބަފިލި، ޘަ. ޘާ އަބަފިލި، ޘަ. ޘާ އަބަފިލި، ޘަ، ޘަ. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ. ޖީމް އަބަފިލި، ޖަ، ޖަ. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ. ޙާ އަބަފިލި، ޙަ، ޙަ. މިގޮތަށް ފުރިހަމަ ކުރުމަށްފަހު ދެން ކިޔާ ދޭނީ ރީއްޗަށް ރާގަށް މިގޮތަށް. އަ، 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 ބަ، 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 ތަ، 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 ޘަ، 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 ޖަ، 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 ޙަ، ޙަ، ޙަ. އެގޮތަށް ކިޔާދިނީމަ އަކުރުފިލި ދަސްކޮށްދޭ ހިސާބުން ހަމަ އެދަނީ، އަނެއްހެން އަޑާއި ރާގުވެސް ދަސްވަމުން އެދަނީ. އެހެންނޫނީ މިޖެހެނީ އަޑާއި ރާގު ދަސްކޮށްދޭ އިރު އަނެއްކާ އަލުން މިބައިތައް ކިޔަވައިދޭން މިޖެހެނީ. އަކުރު ފިލި ރަނގަޅަށް ދަސްކޮށްފަ ނެތީމަ މިބައިތައް ކިޔާދޭން މިޖެހެނީ. މިސާލަކަށް ބަލަމާ، އަރަބި ބޭފުޅަކު ކިޔަވާ ކިޔެވުމެއް އަޅުގަނޑުމެން ކޮޕީ ކުރާ ކަމުގަ ވާނަމަ، ނުވަތަ ދަރިވަރުން އެ ކިޔެވުމެއް ދަސްކުރާ ކަމުގަ ވާނަމަ، އެ އަރަބި ބޭފުޅާ ކިޔާ ގޮތަށް ކިޔަން ދަސްކޮށްގެން ނޫނީ، އަކުރު ފިލި ކިޔަން ދަސްކޮށްގެން ނޫނީ، މަގުފަހި ނުވާނެ އަސްލު ރާގު ދަސްކުރާކަށް. ޚާއްޞަކޮށް ފިލި ނުބައިކޮށް ކިޔާކަމުގަ ވާ ނަމަ، އުނދަގޫވާނެ ދަސްކުރަން. އެހެންވީމަ، މިގޮތަށް ފުރަތަމަ، މިގޮތަށް ފުރިހަމަ ކުރުމަށް ފަހު، ދެން ކިޔާނީ ރާގަށް ރީއްޗަށް. އަ، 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 ބަ، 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 ތަ، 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 ޘަ، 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 ޖަ، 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 ޙަ، ޙަ، ޙަ. އެގޮތަށް ކިޔާދިނުމަށްފަހު ދެވަނަ ބައި އަނެއްކާވެސް ކިޔާދޭނެ. ޚާ އަބަފިލި، ޚާ އަބަފިލި. ޚާ އަބަފިލި، ޚަ. ޚާ އަބަފިލި، ޚަ. ޚާ އަބަފިލި، ޚަ، ޚަ. ދާލް އަބަފިލި، ދަ. ދާލް އަބަފިލި، ދަ. ދާލް އަބަފިލި، ދަ، ދަ. ޛާލް އަބަފިލި، ޛަ. ޛާލް އަބަފިލި، ޛަ. ޛާލް އަބަފިލި، ޛަ، ޛަ. ރާ އަބަފިލި، ރަ. ރާ އަބަފިލި، ރަ. ރާ އަބަފިލި، ރަ، ރަ. ޒާ އަބަފިލި، ޒަ. ޒާ އަބަފިލި، ޒަ. ޒާ އަބަފިލި، ޒަ، ޒަ. ސީން އަބަފިލި، ސަ. ސީން އަބަފިލި، ސަ. ސީން އަބަފިލި، ސަ، ސަ. އެއަށްފަހު ދެން ކިޔާނީ އަނެއްކާވެސް ރާގަށް. ޚަ، ޚަ، ޚަ. ދަ، ދަ، ދަ. ޛަ، ޛަ، ޛަ. ރަ، ރަ، ރަ. ޒަ، ޒަ، ޒަ. ސަ، ސަ، ސަ. ޚަ، ޚަ، ޚަ. ދަ، ދަ، ދަ. ޛަ، ޛަ، ޛަ. ރަ، ރަ، ރަ. ޒަ، ޒަ، ޒަ. ސަ، ސަ، ސަ. ޚަ، ޚަ، ޚަ. ދަ، ދަ، ދަ. ޛަ، ޛަ، ޛަ. ރަ، ރަ، ރަ. ޒަ، ޒަ، ޒަ. ސަ، ސަ، ސަ. މިގޮތަށް ދަސްކުރީމަ ލިބޭ އެއް ފައިދާއަކީ އެއީ، އަކުރުގެ މަޚްރަޖު ނުވަތަ ސިފަ ދަސްނުކުރި ކަމުގަ ވިޔަސް، އަކުރުގެ އަޑު ވަރަށް ފުރިހަމަ ދަސްވެގެން ދާނެ. ކިޔާދީ ކިޔާދީ ގޮސް ދަސްވާނެ. އަކުރުގެ އަޑު ދަސްކޮށްދިނުމުގަ އެންމެ ފުރަތަމަ ކުރީގަވެސް ބުނި ގޮތަށް ކަލިމަތައް މި ތަރުތީބު ކުރަން މި ޖެހެނީ އެއްކަހަލަ އަޑުތަކުން، އެއްކަހަލަ އަކުރުތަކުން. އެއަށްފަހު ތަފާތު އަކުރުތައް އަޅުގަނޑުމެން މި ތަފާތު އަކުރުތަކުން ކަލިމަތައް އެކުލަވާލަން މި ޖެހެނީ. އެހެންވީމަ، މިބައި ނިންމާފަ ދެން އަނެއްކާވެސް އަންނާނެ ބާކީ އޮތްބައި. މިބައިގަވެސް ހަމަ ޝީން އަބަފިލި، ޖަވާބުގަ ޝަ. ޝީން އަބަފިލި ޝަ. ޝީން އަބަފިލި ޝަ ޝަ. ޞާދު އަބަފިލި ޞަ. ޞާދު އަބަފިލި ޞަ. ޞާދު އަބަފިލި ޞަ ޞަ. ޟާދު އަބަފިލި ޟަ. ޟާދު އަބަފިލި ޟަ. ޟާދު އަބަފިލި ޟަ ޟަ. ޠާ އަބަފިލި ޠަ. ޠާ އަބަފިލި ޠަ. ޠާ އަބަފިލި ޠަ ޠަ. ޡާ އަބަފިލި ޡަ. ޡާ އަބަފިލި ޡަ. ޡާ އަބަފިލި ޡަ ޡަ. ޢައިން އަބަފިލި ޢަ. ޢައިން އަބަފިލި ޢަ. ޢައިން އަބަފިލި ޢަ ޢަ. ހަމަ އަނެއްކާވެސް ރާގަށް ކިޔާލާނެ. ޝަ، ޝަ، ޝަ. ޞަ، ޞަ، ޞަ. ޟަ، ޟަ، ޟަ. ޠަ، ޠަ، ޠަ. ޡަ، ޡަ، ޡަ. ޢަ، ޢަ، ޢަ. މިގޮތަށް ދަސްކުރުމަށް ފަހު، އަނެއްކާވެސް ދެން އޮތް ފިލާވަޅު. ހަމަ މި ފިލާވަޅުގަވެސް ފުރަތަމަ ކިޔާނީ ސުވާލުކޮށްގެން. ޣައިން އަބަފިލި ޣަ. ޣައިން އަބަފިލި ޣަ. ޣައިން އަބަފިލި ޣަ ޣަ. ދެވަނަ އަކުރުން، ދެވަނަ އަކުރު އިތުރު ކުރުމާއެކު ރާގަށް ބަދަލުކޮށްލަން ދަސްކޮށްދިނުމަކީ ވަރަށް ރަނގަޅަށް ދަރިވަރުންނަށް މި ނޯމަލްކޮށް މި ވާހަކަ ދައްކާ ވާހަކަ ދެއްކުމާ ޤުރުއާން ކިޔެވުމުގަ މި އަންނަ ޚާއްޞަ އަޑު މި ތަފާތު ދަސްކޮށްދެވޭ ސަބަބެއް މި. މިސާލަކަށް ފުރަތަމަ މި ކިޔަނީ ޣައިން އަބަފިލި ޣަ. ޣައިން އަބަފިލި ޣަ ޣަ. ރާގަށް ބަދަލުކޮށްލަން އެބަ އެނގޭ. ޢާއްމު އަޑުން ޚާއްޞަ އަޑަށް ބަދަލުކޮށްލަން އެބަ އެނގޭ. ފާ އަބަފިލި ފަ. ފާ އަބަފިލި ފަ. ފާ އަބަފިލި ފަ ފަ. ޤާފް އަބަފިލި ޤަ. ޤާފް އަބަފިލި ޤަ. ޤާފް އަބަފިލި ޤަ ޤަ. ކާފް އަބަފިލި ކަ. ކާފް އަބަފިލި ކަ. ކާފް އަބަފިލި ކަ ކަ. ލާމް އަބަފިލި ލަ. ލާމް އަބަފިލި ލަ. ލާމް އަބަފިލި ލަ ލަ. މީމް އަބަފިލި މަ. މީމް އަބަފިލި މަ. މީމް އަބަފިލި މަ މަ. ދެން އަނެއްކާވެސް ހަމަ ކުރީގަ ބުނި ގޮތަށް ރާގަށް ކިޔާލާނެ. ޣަ، ޣަ، ޣަ. ފަ، ފަ، ފަ. ޤަ، ޤަ، ޤަ. ކަ، ކަ، ކަ. ލަ، ލަ، ލަ. މަ، މަ، މަ. އެގޮތަށް ކިޔާދިނުމަށްފަހު އަނެއްކާވެސް ދެން އޮތް ފިލާވަޅު ހަމަ ކުރީގަވެސް ބުނި ގޮތަށް ފިލި ލިޔެގެން ސުވާލުކޮށްގެން ކިޔުއްވާނީ. ނޫން އަބަފިލި ނަ. ނޫން އަބަފިލި ނަ. ނޫން އަބަފިލި ނަ ނަ. ވާވް އަބަފިލި ވަ. ވާވް އަބަފިލި ވަ. ވާވް އަބަފިލި ވަ ވަ. ހާ އަބަފިލި ހަ. ހާ އަބަފިލި ހަ. ހާ އަބަފިލި ހަ ހަ. ޔާ އަބަފިލި ޔަ. ޔާ އަބަފިލި ޔަ. ޔާ އަބަފިލި ޔަ ޔަ. މީ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެން ދަރިވަރުންނަށް ފިލި ދަސްކޮށްދޭން ޖެހޭ ގޮތަކީ. އެހެން ނަމަވެސް، އާއްމުކޮށް އަޅުގަނޑުމެންގެ މުދައްރިސުންނަށްވެސް، ބައެއް މުދައްރިސުންނަށްވެސް، މަދުން ނަމަވެސް ބައެއް މުދައްރިސުންނަށްވެސް، ބެލެނިވެރިންނަށްވެސް، ދަރިވަރުންނަށްވެސް ވަރަށް ފަސޭހަ، ވަރަށް ކުޑަ ވަގުތުކޮޅެއް ޤުރުއާން ކިޔުމުގެ ހޭދަކޮށްލުމުގެ ބޭނުމުގަ ހަމަ އަ، ބަ، ތަ، ޘަ، ޖަ އެގޮތަށް ކިޔާލާފަ ނިންމާ ފޮނުވާލަން. ދުވަސްކޮޅަކު އެހެން ކިޔާދިނީމަ ދަރިވަރުން ހުންނާނީ އެއްވާނަކަށް އެހެން ކިޔަން ދަސްވެފަ ހުންނާނީ. ނަމަވެސް އެއީކީ ދަރިވަރަށް އަދި ދަސްވުމެއް ނޫން. އެނގުމެއް ނޫން އަދި. އެހެންވީމަ، އެކުވެރިންނަށް ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވާ ދިނުމުގަ ހަގީގަތުގަ ބިންގާ ވަރުގަދަ ކުރަން އެބަ ޖެހޭ. އަޅުގަނޑުމެން ކީރިތި ޤުރުއާން ކިޔަވާ ދޭ އިރު، އަކުރު ފިލި ކަލިމަ ދަސްކޮށްދޭ މަރުޙަލާއަކީ މީ ހަމަ އެއްކޮށް ހަމަ ތަޖްވީދުގެ ހުރިހާ ބައިތަކެއް ކިޔަވާ ދެވޭނެ މަރުޙަލާއެއް. މި މަރުޙަލާއާ ގުޅޭ ގޮތަށް ތަޖްވީދުގެ ހުރިހާ ބައިތަކެއް ކިޔަވާ ދެވޭނެ. އަޅުގަނޑުމެން އާއްމުކޮށް ވިސްނިފަ މި އޮންނަނީ ތަޖްވީދު ކިޔަވާ ދެވޭނީ ބޮޑެތި ދަރިވަރުންނަށޭ. އެހެންނަމަވެސް ކުޑަ ކުދިންނަށް އެބަ ކިޔަވާ ދެވޭ ތަޖްވީދު. އެހެންމަ ހުރިހާ ބައިވެސް ކިޔަވާ ދެވޭނެ މި ތަރުތީބުން ކިޔަވާ ދޭ ކަމުގަ ވާނަމަ. އަޅުގަނޑު އުއްމީދު ކުރަން ހަމަ މި ފިލާވަޅުން އެކުވެރިން ބޭނުންވާ ވަރަށް ގިނަ މަޢުލޫމާތު ހިއްސާކޮށްލެވިއްޖެ ކަމަށް. އަނެއްކާވެސް އެހެން ވީޑިއޯއެއް ހިއްސާކުރުމުގެ އުއްމީދުގަ މިހާ ހިސާބުން މި ވީޑިއޯ ނިންމާލަނީ. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲި ވަބަރަކާތުހު.